Jalia walai jia tawalayuuchein suulia tü ayuuliikat tü wajuittüle cha'aya pueulopa'amüin. Waa'inmajüin tü wakuaippakat, jaa'inmaja tü jukuaippakat jüntapa kalu'u. Tü ayuuliikat, nnojotsü alawaain. Eesü aa'inmajiraweeshii wakuaippa suulia. Jüntaiwa'aya, nnojorule wüin juwaya'ata jüshe'inkat süpüla ka'ikat. Otta müsia süpüla jüsaküinjanain, ju'lojoo tü jajapkat süka jabón suulia jülü'üjüin wanülüükat namüin na wayuu eeshiikana japa. Joutsain tü wanülüükat ma'i, maa aka jülü'üjale shia chejeechiki, süka tia waa'inmajiraain, ja'lajaainjatü süka tia. Jalia jiajee, ana jütüma tü ji'icheerajakat, nnojotsü joo shia jukuaippalüin, otta jütüma tü sa'atiakat, müinjatü tü sa'atiakat jütüma yaa. Pansaainjatü tü sa'atiakat, nnojotsü joo shia müinjatü jütüma yaa, nnojotsü joo shia jajapulu'uinjatüin, nnojotsü joo shia kacheta'atalüinjatüin, anainjatü tü sa'atiakat. Sa'akapünaa wayuu eere jia lotüinjatü jütüma tü sa'atiakat. Eesü tü wanülüükat, waneepia sa'akasü eere eein wainmain tü wayuukolüirua.